Јакшылар, је кӧрӧр, бӱгӱн дезе музей Леопольдто 20 јыл юбилей. Билеттердиҥ баазы обычно мында 30 евродоҥ ала 50 еврого јетире. Кӧрӧр, кандай јаан, кандай бийик, кӧрдӧр. Кӧрдӧр, кандай јараш. Солун дезеер, ӱзе шил ле бетон. Вот, ондой билеттерди дезе бӱгӱн юбилейге учурлай јалы јогынаҥ, бесплатно. Кӧрӧр, бу мындай билеттер распечатывать эдилет. Оноҥ бу обратный кийни бу мындай. Оноҥ кажы ла билет дезе бу мындай штрих-кодту болор, кӧрдӧр. Вот бу мындай. Вот. Оноҥ дезе кажы ла кижи дезе мында сугатых болор. Маска кийдиртет, и бир частыҥ туркунына экскурсия эдилет австрийский, немецкий тилле, је нениҥ учун экскурсоводтор бойлорын дезе Hochdeutsch деп айдып турат. Хотя на самом деле бу Wienerisch, венский диалект немецкого языка болор. Вот. Амыралта кӱн австрийский культурага, историяга приобщаться эдип јадыс. Вот. Јӱрӱм бир катап берилген, јӱк ле акча-манат сыбыртап јӱгӱрӱп јӱрген эмес. Вот. Эмди экинчи тӧрӧлиниҥ историязын билип, приобщаться эдип јадыс. Кажы ла амыралта кӱн, выходнойдо мен ондой традиция эдип тӧзӧдим. Бойым дезе ары-бери јоруктап јадым, ол эмезе јаҥы јерлер кӧрӱп, таныжып јӱрӱп јадырым. Кӧрӧр, кандай солун, мындай јуруктарлу дезе, мындай јер болор. Бу дезе музей Леопольд, кӧрдӧр бӧ, кандай јараш, мындай солун јер болор. Јакшы јӱрӱгер, јанысы барда мындай тӧрӧдигер.